А Ухтаса дасӧд школаын воссис челядьлы технопарк «Кванториум». Торъя классъясын сӧмын выль эмбур. Ныв-зон сы отсӧгӧн вермасны пыдӧ велӧдны физика, информатика, химия, биология, тӧдмавны, мый сэтшӧмыс 3D печать, чукӧртасны роботъясӧс. Став позянлунъяс йылысь Ухтаысь сюжет. Комиын коймӧд «Кванториум» воссис Ухтаса дасӧд школаын. Тані химия, биология, физика жыръяс, хай-тек лаборатория, проектъяс дасьтанін. Позяс уджавны том йӧзлы и нейробиологическӧй лабораторияын, а экологическӧй отсалас туявны ва да му веркӧс. Тырмымӧн микроскоп, и наӧн позьӧ весиг снимайтны фото да видео, а аскиа программист да инженеръяс вермасны олӧмӧ пӧртны быдсяма мӧвп. Данное оборудование, они усовершенствуют их навыки. Тайӧ эмбурыс отсалас сӧвмӧдны быдсикас туйвизь. Шуам, кор миян ӧтлаасьӧны физика да информатика, либӧ математика да информатика. Робототехника — тайӧ инженериялӧн аскиа луныс. Робототехникалы индӧма торъя ин. Ныв-зон вермасны чукӧртны устройствояс, веськӧдлыны наӧн, дасьтыны программаяс. Но быть колӧ тӧдӧмлунъяслӧн подув. «Кванториумлӧн» физика кабинет — лыдпаса лаборатория. Тані эм электроннӧй машина, лыдпаса весы, фотометр арталас быдсикас гыяс, ставыс йитчӧ ноутбук да компьютерӧ. Если раньше на стареньком оборудовании Водзын важ эмбурӧн экспериментъяс дыр нуӧдім, а ӧні артмӧ некымын здукӧн. Аддзам ставсӧ график да таблицаяс пыр электроннӧя. Хай-тек лабораторияын сетасны тшӧтш уна тӧдӧмлун. Мед дасьтыны модель, ныв-зон витӧд классянь велӧдчӧны лыдпаса черчениеӧ. Получается, здесь у нас обучающиеся будут моделировать. Тані кутасны велӧдчысьяс моделируйтны. Ми велӧдам «Компас-3D» программа. Найӧ дасьтасны 3D модельяс. И сэсся позяс найӧс дасьтыны 3D принтеръясын, печатайтны. Дасӧд школаса «Кванториумын» позяс и ӧдйӧ аддзыны юӧръяс, ворсны пызан сайын, шойччыштны, сёрнитыштны. Ставыс тайӧ бура велӧдӧм могысь. Данный проект реализуется в рамках федерального проекта «Современная школа». Тайӧ уджтасыс «Образование» нацпроектлӧн «Ӧнія школа» подулын и сетӧ позянлун отсавны вӧдитчыны миян велӧдчысьяслы ӧнія эмбурӧн, а миян велӧдысьяслы сетны вылыс тшупӧда тӧдӧмлунъяс. Эмбур ньӧбӧм вылӧ вӧлі вичмӧдӧма 20 миллион шайт. Нӧшта «Кванториум» жыръясын дзоньтасисны, вайисны пызан-улӧс. И та вылын велӧдӧмлӧн аскиа луныс оз сувт. Республикаын нёльӧд «Кванториум» мӧвпалӧны восьтыны юркарын.